أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Фаслу, къибла хисиялъул хӀакъалъулъ къокъаб баян. Ислам байбихьулаго кӀи-кӀи ракагӀат какил радалгин бакъанида тӀобитӀулеб букӀана. Байтул-Мукъаддасалде русунги гьеб балаан сордо-къоялъе щуго как фарзлъун гьабизегӀан. Гьелда хадуб абуни, КагӀба гьоркьоб ккезабун, Байтул-Мукъаддасалде русун байзе лъугьана. Масжидул-Акъса жиндие къиблалъун гьабуниги, Байтуллагьалъул хӀурмат ХӀабибуллагьас течӀо. Мадиналде щведалги Къудраталъул Аллагьас АхӀмадие къиблалъун Байтул-Мукъаддас тана. Байтул-Мукъаддасалде как базе жив вусиндал, КагӀба битӀун мугъалде нахъе кколеб букӀана. Нахъехун КагӀбаги ккун, как базе ХӀабибасул кигӀанги цӀакъ ракӀалъе захӀмалъулеб букӀана. БетӀергьанас къиблалъун КагӀба гьабизе бокьун, рокьи-анищ гьелдаса батӀалъулеб букӀинчӀо. ТӀагьаясул ракӀалъул анищ жинда бихьидал, аят рещтӀун Къадирас къибла хисизабуна. Къалъул какилъ рукӀаго кӀиго ракагӀат байдал, КагӀбаялде вуссаян Жабраилас абуна. Авараг гьеб сагӀаталъ КагӀбаялде вуссана, какил кӀиго ракагӀат гьелдехун вуссун бана. Гьаб хӀалалда цо какилъ кӀиго къибла хисана, хисиялда жанибги хӀикмат камун букӀинчӀо. ХӀабибасе къиблалъун Къудраталъул Аллагьас Байтул-Мукъаддас гьаби таълифалъе букӀана, ягьудиязул ракӀал лъикӀ лъугьинеха, нузулги добго букӀиналъ. Ягьудиязул къибла гьеб букӀиндал, Аллагьас гьезул ракӀал лъикӀ гьарун хӀалбихьизе букӀана. ХӀасадалъул цӀакълъиялъ ягьудиял чӀухӀана, чӀухӀарал харбал рицун нахъасан гаргадана. Дин жиндиргояб гьабун, какилъ къибла нилъер ккун МухӀаммад вихьулищан щурщудулел рукӀана. ШафигӀасул хӀалалда хӀасад гьезул бичӀана. ТахӀвилул къиблаталде рекӀел гӀишкъу цӀикӀкӀана. Къибла хисизе гьабиялде, гӀишкъу ккараб жоялде Аллагьас жив вачана, умумузул батараб КагӀба къиблалъун кьуна. Къибла хисун авараг КагӀбаялде вуссиндал, буссана гьевгун цадахъ нахъияб жамагӀатги. Цинги мунафикъазе, хасго ягьудиязе гьеб къо цӀакъго захӀматаб, кӀудияблъун букӀана. Къибла хиси. РекӀелъ иман загӀипал диналда щакдарана, ягьудиялгун цолъун муртадаллъун лъугьана. Муъминзабазул иман тӀадеги щулалъана, ШафигӀасда нахърилълъун хиралъиги цӀикӀкӀана. Расуласул нафсалде къибла хисиги рехун, къосарал ягьудазул ахӀбарал дандечӀана. ХӀабибасул гӀунгутӀи гьеб бугеблъун рикӀкӀана, гьезул нифакъ тахӀвилалъ къватӀиб чӀвазе гьабуна. Къибла хисиялъ. ХӀатта бусурбабазул Байтул-Мукъаддасалъул къибла хисиялда тӀад щаклъи бижизабуна, Масжидул-Акъсаялде руссун какал ран хварал куфруялда хвараллъун кколел ругин абуна. Яги Байтул-Мукъаддас хӀакъаб къиблаги букӀун, гьанже ав къосанилан Расуласде бугъана. Бицине анищан ккун, щибго жо нахъе течӀо, Тавраталда бугебни цӀакъго балъго гьабуна. Балъго гьеб гьабичӀого гьезие ресги букӀинчӀо, Расуласул сипатал гьелда рицун рукӀиндал. Гьел сипаталги цӀалун гӀамал гьабун хадуса, гьез нилъер ХӀабибасде иман лъезе кколаан. Иман лъезе чӀухӀарал ахӀбаразе абуни, жугьутӀазул гӀалимзабазе, тахӀвилул къиблаталъул амру балъго букӀинчӀо, къибла хисиялъул. Гьезда кодоб букӀараб Тавраталда жанибги тахӀвилалъул хӀакъалъулъ мухӀканго хъван букӀана. Къибла хиси букӀин. Маккаялда къварилъи къурайшияз гьабуна, гьанже Мадинаялда ягьудалги ратана, гьаздасаги захӀматал мунафикъал рукӀана, рукъалъул цӀогьал гӀадин балъго данде хӀалтӀулел. Абу ГӀамир абулев ислам бачӀинелдего насранияб дин ккурав дозул рагьиб вукӀана. Манаха, дозул кӀудив чи. Расул Мадинаялде гьижра гьабун вачӀиндал, диналдаса бахӀсалъе бахъи къос хӀадурлъана. Расулгун данде чӀвана, чӀухӀун калам гьабуна, кинаб диналдалъун мун вачӀун вугев абуна. Ибрагьимил битӀараб бацӀцӀадаб диналдалъун дун вачӀун вуго абун аварагги кӀалъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу ГӀамирги данде, дунги гьелда вугилан дагӀбадизе лъугьарав гӀодовего вуссинчӀо, Расуласул рисалат гьасие данде ккечӀо, диналъухъ бищунго жив витӀарав вугин чӀана. Гьелда ракӀчӀей букӀиналъ гъоркье рехарав фасикъаб рагӀудалъун ХӀабибасде кӀалъана, нилъ кӀиясулго кинав каззаб ватананиги, гьересияв ватаниги, вахӀидан фариданлъун хвагийилан абуна. ВахӀшияб куцалъ хвагийилан абунха, жив вуцӀухъ. Амин абураб жаваб ХӀабибасги гьабуна, гьалдалъун кӀиясулго бахӀсалъе ахирлъуна. УхӀудалъул къоялъги ХӀабибасда тункараб каламалдалъун малгӀун чӀухӀдае гаргадуна. Гъазватул ХӀунайналда Гьавазинал квайгъидал квешав Абу ГӀамирил рекӀелъе хӀинкъи ккана, РахӀманасул квербакъи ХӀабибасе бихьидал хӀалихьатав фасикъас Шамалде нух босана. Шамалда живгоги чӀун, Мадинаялда тарал мунафикъзабазухъе хъвараб кагъат битӀана, ярагъ данде бакӀарун, кӀвараб къуват хӀадурун, дун тӀадвуссун щвезегӀан щула чӀаян малъана. Румазул къайсарилгун къотӀи-къаялги гьарун, гьесул гӀаскар бачине жив унев вугин хъвана. Жиндие цо масжидги бан теян буюрана, балъго хъвараб гьаб кагъат мунафикъзабазухъ щвана. Къубаалда гӀагарлъухъ Масжиду Зирар бана, бусурбаби рикьизе гьаризе гӀоло бараб масжидха. Бусурбаби рикьизе гьари мурад букӀана. Бина тӀубан хадуса Расуласухъ рачӀана, расги намуслъичӀого гьересигун кӀалъана. Бан бахъиндал рачӀана гьасухъ, масжид байи бицана, мурад балъго гьабуна, баркаталъе как базе мунги вилълъа абуна. Авараг Табукалъул гъазаваталъ вахъине гъеж гурун хӀадурлъараб хӀисабалда вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Сапаралъ къватӀиве дун лъугьунев вуго абун, Аллагьасул Расулас жаваб гьезие гьабуна, гьениса жив тӀадвуссун чӀаго рокъове щвани, иншааллагь, как базе вачӀинин рагӀи кьуна. Расул сапаралъ ана, саламат тӀадвуссана. Мадиналда гӀагарлъухъ Зи Аваналда чӀана, бакӀал цӀар. Аллагьасул рахъалъан Жибрил малаик щвана, Масжиду Зираралъул мурад баян гьабуна. Гьелъул хӀакъалъулъ къиса Къуръаналда бачӀана. Мунафикъазул макру Аллагьас къватӀиб чӀвана. Абу ГӀамирил пулан гьабаун мансурлъана. Гьеб лъайчӀел дол гавурал ХӀабибасухъ рачӀана. Гьабаун мансурил аб жо ккола хӀурлъун лъугьана. Дозул доб ниятги, доб хӀалтӀиха. ХӀабибасе гьанжеги добго хабар бицана, дур дугӀагин баракат бокьун бугин абуна. Аллагьасул цӀар бахъун Расуласе гьедана, маслахӀаталъе бараб масжид бугилан чӀана. Мунафикъасе гьеди гьадингояб жо буго, гьесда Аллагьасаса хӀинкъизеги лъаларо. АсхӀабзабиги ахӀун, ТӀагьаяс буюрана, тӀокӀаб нахъ бахъичӀого масжид биххе абуна. Биххун тӀатӀала лъуна, бухӀун тӀурччи гьабуна. Гьеб букӀараб бакӀалги рощнул гохӀалъе ккуна. Рахъ-рахъалде рикь-рикьун мунафикъалги ана, макруялъе рехараб гьинги гӀадада хвана. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Суратут Тавба, 107-абил аят. Халкъалъулго хирияс «Амин» абун букӀиндал, Абу ГӀамирил дугӀа гьебги гӀадада хвечӀо. ГӀадан гурхӀараб хӀалалъ вахӀшияб хвелалдалъун Шамалда гьевги хвана, мурадалдеги щвечӀо. Мадинаялде щведал, гьава-бакъ рекъечӀого, мугьажиразда гъорлъа лъикӀалан чи унтана. Абу Бакар, ГӀаишат, ГӀамир ибну Фагьират, Билал асхӀаб гӀадинал гьездеги унти щвана. Ислам бачӀинелдего Ясрибалъул вилаят, Мадинаялъухъа, унти, ваба гӀемераб бакӀ букӀарабин буго. БетӀергьанасде гьарун, ХӀабибас дугӀа гьабун, гьеб унти Мадинатун ЖухӀфаталде ун буго. Инсул расуялдаса Ясриб мугьажиразе бокьулеблъун гьабеян аварагас гьарана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаздагин ансаразда гьоркьоб вацлъи гьабуна, гьеб щула гьабун къотӀи Анасил рокъоб хъвана. Акъарибал нахъе тун ирс цоцазе манлъана, гьеб хӀукму насху гьабун хадуб аят рещтӀана. Ислам цебетӀуниги мунафикъал хӀалтӀана, Мадиналъул ягьудаз хӀасад цӀакъго гьабуна. Гьезда гьоркьосан цояв ГӀасамил Лабидица авараг сихӀру гьабун заманаялъ унтана. Унтиялъ чорхол сахлъи хисун жиндир букӀана, Жабраил малаик вачӀун сихӀру загьир гьабуна. ХӀабибас ГӀасамил вас Лабид тӀаде ахӀана, инкар тун жив мукӀурлъун гӀузру бачун кӀалъана. ГӀарац кьун ягьудияз тӀамун вукӀин бицана, тӀаса лъугьун ХӀабибас эркен гьавун вичана. Убайюл вас ГӀабдуллагь, мунафикъазул бетӀер, ТӀагьаяс гьесде хведал жаназалъул как бана. Жаназа тӀобитӀизе гӀахьаллъиги гьабуна, гьесул къабруялда жив вукъуф гьабунги чӀана. Хобалдаха. Гьелда хадуб ТӀагьаде ТӀадегӀанав Аллагьас аят рещтӀун мухӀканго хӀукму гьелъул бицана. Как байи, хобалда чӀей хварав мунафикъасе Халикъас гьабугеян ХӀабибасда манлъана. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Сурату Тавба, 84-абил аят. Мунафикъзабазе как тӀокӀаб ХӀабибас бачӀо. Гьел рукъизе унелъул гӀахьаллъиги гьабичӀо. ГӀабдуллагьидеги как гьев вокьун бан букӀинчӀо, гьелъулъ маслахӀат бихьун таълифалъе букӀана. Дозулгун хӀал лъикӀ гьабизеха. Исламалде вачӀарав гӀакъидаги бацӀцӀадав ГӀабдуллагьил вас вукӀун гьесул ракӀалъе гӀоло. Гьединго хазражазулъ къадру жиндир кӀудияв живго ГӀабдуллагь вукӀун дозулги ракӀ лъикӀлъизе. РахӀму, гӀафу гӀемерав, гӀелму, фитнат камилав. Ай гурхӀел, гьединго тӀаса лъугьун тей, цӀодорлъи бугев, гӀузру къабул гьабизе жинда чи ващалъичӀев, жиндир даражаялда данде ккараб маслахӀат исламалда дагьабищ аварагас гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб жанаизалъул как ГӀабдуллагьиде байдал гӀемер мунафикъасул рекӀелъа хъублъи ана. Расуласул камилаб шаъну, гӀамал бихьидал, букӀинчӀеб лъикӀаб асар къулубазулъ бижана, ракӀазулъ. Гьижрияб тарихалъул тӀоцебесеб соналъулъ Саламил вас ГӀабдуллагь исламалде вачӀана. Ягьудияздасан вукӀана гьев кӀудияв чилъун. Мадинаялда рукӀарал тӀолго ягьудиязул сайидилан абулев хӀибруги жив вукӀана гьевха, ягьудиязул ханилан абулев чиха. Гьаб соналъ байбихьана как ахӀи-къамат гьаби. Гьебги асхӀабзабазда аварагас дандбана, бищун лъикӀаб гӀаламат какил гӀуж щвараб лъазе кинабдай букӀинаян мушавара гьабуна. Гьелда тӀасан гӀадамал батӀа-батӀа кӀалъана, бищунго рекъараблъун нидаъ чӀезе гьабуна. Борхатаб гьаркьилалъун ахӀи. Зайдил вас ГӀабдуллагь мунадилъун вукӀана, ахӀулев чилъун, нидаалъул сигъаги макьилъ гьесда манлъана. АхӀулел рагӀабиха. Гьаб соналде щвезегӀан дагӀват гьабун гурони, диналъул тушбабазе ХӀабибас квер борхичӀо, кигӀан кӀудияб зарал гьездасан бугониги, сабру гьабиян амру Аллагьасул букӀана. Гьижрияб тарихалъул кӀиабилеб соналда Сафар моцӀалда жаниб рагъул аят рещтӀана, расги гӀайиб гьечӀого жидее гӀакъуба кьолел къурайшиязде данде рахъине изну щвана. АсхӀабзабазе гьеб къо гӀидалъул бакӀалъ чӀана. ГӀемераб ццинги къулчӀун къварилъуда рукӀана. Къварилъиялъ пунцӀарал гъалбацӀазул хӀисабалъ рес щведал мугьажирал гъираялда къачӀана. Къурайшиязул гӀиралде данде Рамазан моцӀалъ караваналде 30 мугьажиргун гъалбацӀ ХӀамзат витӀана, Батну Рабигъалдехун 60 мугьажиргун, бакӀалде цӀарха, гьебго хӀалалъ ХӀарисил вас ГӀубайдатги витӀана. Абу Вакъасил СагӀду ЗулкъагӀида моцӀалъулъ мугьажиразул къукъа, 20 чиги цадахъгун, къурайшазул гӀиралъе нух кквезе аварагас ЖухӀфаталъул рахъалде гьелги нухда регӀана. Гьелда хадуб Халикъас халкъалъул хириясе рагъ гьабизе дагьабги гӀатӀидаб изну кьуна. Ашгьурул хӀурумалин заманалъе болжал цӀан, бокьаралъур къурайшал гъуриян амру щвана. То рагъ гьабизе хӀарам ункъо моцӀ заманалъе болжал цӀан, цинги бокьаралъур къурайшал гъуриян амру щвана. Исламияб къуваталъ капурал къурайшазде тӀадецуй гьабидал цогидал гьалаглъана, цогидал гӀарабал хӀинкъана. Дозда хадуса ирга жидедго щвеялда мушрикинал хӀинкъи ккун цолъизе байбихьана. Цинги аят рещтӀана, тӀубан амру гьабуна, тӀолалго мушрикинал гӀаммав тушманлъун ккана. Ширкалдаса русинчӀел, исламалде райинчӀел, рагъ гьабизе бокьарал гъуриян лъайзабуна. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Гъазаваталъул байрахъ гьаваялде борхана, хвалчаби рикӀкӀинарун рагъуе къачӀадана. Рагъги нилъер ХӀабибас лъинаго лъайзабичӀо, лъикӀалдалъун маслахӀат бокьичӀесда гурони. Бокьун жалго рачӀарал къабул гьарун гурони, гьел исламалде ахӀи хӀал-зулмуялъ букӀинчӀо. Жизият кьей тӀаса бищун сулхӀ гьабизе бокьарал, магъало кьун рекъел-маслихӀат бокьарал, гьел жидер би, боцӀи-мал цӀунараллъун рукӀана. Расуласде иман лъун исламалде жал рачӀин, жизият кьей, рагъ гьаби — гьаб лъабавго нух букӀана. Лъабалъулго цересел кӀиялъулго бокьараб тӀаса бищун хадуса хвалчен гьезде борхичӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. Гьижрияб тарихалъул кӀиабилеб соналъулъ Байтул-Мукъаддасалъул къибла сверизабуна. Рамазаналъ кӀал кквей, кӀал биччайдал сахӀ бахъи, БетӀергьанас гьаб соналъ гьебги фарзлъун гьабуна. ГӀидалъул какал райи, къурбан хъвей байбихьана. Барраил вас Магърур хун жаназалъул как бана. ГӀаишат аварагас гьеб соналъулъе ячана, гьебго соналъ ГӀалигун ФатӀимат данделъана. Лъабабилеб соналда хамру хӀарам гьабуна, мехтулеб жойкъи. УхӀудалъул гъазават гьебго соналъ букӀана. Батулил берзул канлъи, Расулуллагьасул сибт, ясалъул вас, гьебго соналъ ГӀалие вас ХӀасанги гьавуна. Гьелда хадусеб соналъ салатул хавфи бана. ХӀинкъараб бакӀалъ как байи гьеб соналъ байбихьана. Таяммумалъул аят Расуласде рещтӀана. Сапаралда салатги гьеб соналъ къокъ гьабуна, как, гьединго ХӀасаниде тӀаде ХӀусайн гьавуна. Аятул хӀижаб рещтӀун щуабилеб соналда руччабаз черх бахчизе кколеб куцги малъана, хӀижаб къанха. Анкьабилеб соналъулъ БайгӀатур Ридван ккана, къурайшиязда гьоркьоб сулхӀалъе къотӀи хъвана. Ракълие. Анкьабилеб соналда кӀиазарго асхӀабгун инсул росулъе сапар аварагас гьабуна, صلى الله عليه وسلم ألف مرة. Гьебги цебесеб соналъ сулхӀ гьабун нахъ тӀамураб гӀумратул къазаалде унеб сапар букӀана. ГьабичӀого хутӀараб гӀумра бецӀизеха. Сапаралъ вахъунелъул 60 вараниги Расулас Маккаялде цебе къотӀун букӀана. Цинги Маккаялде щун лъабго къо гьениб бана, гьел варанабиги хъун берцинго тӀадвуссана. Гьеб соналъ заман цӀараб никахӀ нагью гьабуна, заманаялъ магьарилъи хабариминни. Гьебги нагью гьабуна, нахъчӀвана. Гьединго ханзабазухъ кагътал хьвадизаруна, киналго исламалде аварагас ахӀана, Абу Гьурайрат асхӀаб исламалде вачӀана. 10 сонил болжалалъ гьабураб сулхӀ-къотӀуе. РагъабичӀого рукӀине хъвараб къотӀиялъеха. Къурайшияз хилифлъи Расуласе бокьичӀо. Микьабилеб соналде Макка кверде босана, КагӀбаялъ рукӀарал хъанчал басра гьаруна. والحمد لله رب العالمين.